Norddeich Radio. Wi schrievet dat Johr 1965, de Tiet von de Hannelsschippfohrt, von de groten Pötte op de Ozeane un von Norddeich Radio mit siene beröhmte Funkstation. Et is ok de Tiet von Kai Uwe Hansen. He, domals 35 Johre oolt un wahnhaft in Leer, Oostfreesland, weer Käpten op en düütsket Frachtschipp. Dat grote Water weer siene Heimat, mangens en paar Maande an een Stück. Denn weer veer Weken in Huse bi Rieke, siene junge Ehefrau. De beiden harrn domals en gemeensamet Levensmotto: Glück un Noot, de gaht ehrn Weg as Ebbe un Floot. Doran hebbt se sik alltiet hollen, bünt dor goot dormit föhrt. Kiek es, un so weer Kai Uwe ok heller goot getakelt, as he enes Dages op Heimaturlaub to hören kreeg, dat siene Leevste in anneren Umständen weer. Ahoi, dor weer Nawuchs ünnerwegens. Tschingderassabum, Kai Uwe weer happy. Endlich nen lüttken Matrosen för den groten Kapitän. Man een Haken harr dat Ganze denn doch noch. To den Entbindungstermin weer de Seemann al weer op grote Fohrt, hen över'n Ozean na Süüdamerika. O nee, man Kinners, wat en Schiet ok. Man Kai Uwe harr foort ne gode Idee praat un meende to Rieke: Dat will wi doch woll kriegen. Wenn dat Kind to Welt kamen is, denn lettst du mi stantepee nen Funkspruch över Norddeich Radio tokamen. Aver nur en ganz korten, nur een Woort: Melone. Denn weet ik Bescheed, dat allens goot gahn is. Rieke weer baff un verstunn eerstmal gor nix. Aver Kai Uwe hett ehr dat foort verkloort: Wenn dor en Funkspruch ankummt, use Kind is dor, denn weet ok de Funker glieks, wat loos is, un dor he ne grote Quasselstrippe is, vertellt he dat wieder un denn weet ok de hele Mannskupp Bescheed. Weetst du, miene First Lady, denn weerd dat düür för mi. Denn mutt ik reddig een utgeven. De Jungs willt denn nur eens: supen. Man kiene Limo, nee, Alkohol. Un dat geiht op See överhaupt nich. Also nur een Woort: Melone. Dormit kann mien Funker nix mit anfangen, gor nix. Heidewitzka, Herr Kapitän, dat is ja mal en Snack. Tja, Seelü bünt nu mal clever. Nett so hebbt de beiden dat ok dörtrocken. Na de Geburt kriggt de Funker op Käpten Hansens Schipp en Funkspruch, de üm nix see. He stantepee op de Brügge, üm sien Chef to informeren: Herr Kapitän, dor is jüst en orig Funkspruch ut de Heimat ankamen, un dor kaam ik nich mit kloor. Her dormit, de Odder von Kai Uwe kööm ruckzuck. Düvel nochmal, un wat kriggt de junge Vadder dor swart op witt to lesen? Melone, Melone, Melone. Twee mit Stengel, ene ohne. Wat seggt man dorto? Richtig, Vulltreffer. Ahoi, leve Seelü un Landrotten.